Marlunngorneq, arfineq-pingasunngoriartulerpoq, 19.45. Ippassaq immiussinngilanga Luna apparsumilaakkatsinnga qaangiullunga. Taava ferialernikuummat kingullermik eqqaagunarpara ferialertoq, vloggi kingulleq. Ulloq naallugu pinnersarneqanngilanga, ilooqaaq. Taava ullumi Lunali juullerpaluttunik ilioraarujooratta annikitsumik. Itsiaqqat naloraan apinga. Una. Julestemningeqalaalerluta. Aa, tassami ammartakka eqqaassanngikkaanni. Taava ukua ilioraaratsigu qilanaartuutissatut nammineq aamma ilioraaqataariarmat. Ilioraaqataagami Luna nuannaaqaaq. Eqiasup Luna erninnguaq innarteqqammeraa. Taava unnussinnera eqiasorujoorniarpunga. Ja, suniarnerpunga. Ja, illoqarfiliarnialerpugut, 11.53, ullumi pingasunngorneq, friskiinerivugut, immaqa. Taava kisianni Luna friskiisorujuuvoq. Taava illoqarfiliarniarpugut Telemut aallerluta, taavali aamma ingaatsarsinialaarluta. Lunaki. Inuit. Taava erninnguaq ulloqeqqarnerani iluatsillunga aamma naapipallalaarlugu. Taava. Ida juullilerpoq. Ullummaaqatsip qaangiuppata. Ija, arfinillit ida juullit. Taava, ja, imaatsinnaavoq mobilik, ilimanaq mobilik immiussilaartarpunga. Ja. Filmiliinngitsoorpunga aneqqanitsinni. Telemut aallereerpugut, pingajulerarpoq nerisoq. Nerinerani eqqissisimaarpara. Tupaallatseqaatsigu kingullermik vloggilianut. Taama isiginnaarneqartigimmat taava taama likerserneqarluni. Isumanni uanga susoqannginnama vloggimut, tassa nalingilaarnanga vloggeraangama tamatigut uani innerisarlunga itsilluan, taava kisianni taanna sapaatip-akunnera ulapaarfigaatsiarami atorninnullu. Allatigut illit, taava qujanarujussuaq taamani nuannarillugu takutitsigatsigit, tupaallanneqaaq. Ja. Eqqaannginnakku tassani piffimmi, taava kisianni annertunngilaq, taava kisianni panipput suliaritikkami. Taava kisianni ajunngilaq, maani qujanartumik qaangiuppoq. Taava ataasinngormat suliaritippoq. Maani aana friskiuvoq. Aam. Taava ja. Qujanaq. Taanna oqaatiginiarsaavara tamaat uani. Qujanarujussuaq. Taava maani Lunali oqareernittut juuliferiarpagut. Juullernissaanut una vloggi ingerlaterujussuara. Taava juullereeriarpat saqqummerumaarpoq imaluunniit juulliaqqami naluara. Ullumi sisamanngorneq. Eqqissisimaarluta ullaaq ingerlaterujoorparput. Qassinngorpa? 9.42. Pingajulerparput Luna nererujoortoq. Ukua inaannut ilioraarniarakka. Panimut børstii, uanga børsti ilai. Ippassaq kikkut suli tassaammata. Uunga ilioraartarpakka highlightit. Imaluunniit qingannut contour, bronzerniaraangakku contourerlugu. Taava setting powderi. Isima ataaseq satsiniaraangakkit, imaluunniit kiinara annikitsumik arlaannik satsiniaraangakkit. Taava uunga isinoortut. Taakkunnerippoq. Anastasiami børstit, highlight. Taava kiinanngortut, imaluunniit børstit angisuut kiinanngortut. Umilerapa. Meeraqaritsi pinnersartartanik. Malini, ja, meeraq, nalunngisaqaritsi meeraq pinnersartarpinngooraluarluni. Pussisalittarlusi immaqa atereeraangagit tamatigut. Taava bakteeriakkerlusi sitting. Taava qallunoortoq, ula skuffinniittittarpara, kisianni unngililaarlugit. Nassaarsimasoq. Unnuarninngortip siteratta skåli ilinngitseeraatsigit inigaanut chipsit sinneri nassaarisimagai. Iveriteqqi. Iveritaaruma. Angiunngaruma. Aamma illit taanna. Sådan. Let's sing it. Let's do this. Kiisami vloggappunga uangaannaanngitsoq, Lunaannaanngitsorli. Ninguarli. Nalunaaqutaq 22.46, eqqissisimaarujorpunga naasi unnuttorsueriarujorujuk. Ja, unnuttorsuugami. Ja, nuttakkut naggataarpunga ullumikkut. Eqqartornanngikkaluarpoq. Siorinisuppu. Killortitariaqarputimaaga. Ja. Ila aperitinnikuuvunga videoliakka tamaasa isiginnaartarneritit. Ja. Isiginnaartuaannarpakka, oqarsinnaavunga siullersaallunga takusuaannarpakka aamma. Tapersersorniarlugulu aamma YouTube soorlu isiginnaarneqarsimanerit views takuneqarsinnaapput taakkua. Aamma tassani isiginnaartarpara. Taava plus en ila arlaannalluunniit soqutaasinnaa. Like-ilu ataaseq taava. Suliareeraangamigit taava takutittuaannartarama. Aperalunilu qanorippa. Ja. Taava uanga isiginnaaqataasuaannarpunga. Tamaviisa kingulliit takusarpakka. Tamaviisa. Inga, taava aamma vloggi soorunami takuteqqaartarpakka, ila inuunerput uagut YouTubemi ilisarakkit. Taava aamma misigisimasarama uanga erninnguama soorunami ilavaanngisaqarpat. Ilavaanngisaat piissapput kisianni nalaarnikuunngilara suli piigaqarlunga kisianni. Soorunami nipit immaqa appalaartariaqartut imaluunniit assit arlaat sivisuallaarpat, sivikippallaarpat soorlu taakkua. Taava produceritut pisaqarpunga immaqa. Taava ila pinnersarneq ajorpoq. Kisianni ukiut tallimat angajulliit aappariippugut maanna. Taava pinnersaatinik ilikkagaqarnikuuvoq. Ukiut ingerlaneranni. Taava kisianni silataata tungaaniit pinnersartartuunngitsutut pinnersarnikka takusarpai aamma. Taava aamma soorlu qanoq, ekspertinngunngilanga. Qalipaatit allallu takusarpakka kisianni soorlu mærkit suunersut taappagit ingerlaannaq ilisarinavianngilakka kisianni. Uku atornerusartagai nalunngilaartorujuullugit oqarsinnaavunga soorlu, aa, taannama, aa, taannama. Ilaanni uanga tunniunnikuusakka atoraangagit qalipaat taannaatigut ilisarisarpakka. Ja. Kisianni imatuunngitsoq tamaviisa. Taava siornatigut immaqa ukiumut matuma siorna. Maannaavallaanngitsoq Jeffree Star Liquid Lipstick atoraangakkit. Taava arlaat atorikku aperiuaannarpara una sorleq. Taava ilai eqqorpai soorunami. Ilai, Ja, tassami ila ekspertinngunngilanga. Kisianni nalunngilaarpakka. Naapippara pinnersaatinik ilisimasaqarnanga. Lipi lipiuvoq. Eyeliner eyelineriuvoq. Mærkevare. Ikittuaraannaat nalunngilakka, immaqa kikkut tamarmik nalunngisaat. Immaqa mærkevareinngitsut, mærke. Mærke, ja, ja. Tassami ila soorlu. Tassa, ja. Tattumi taamani. Taava arlaannik apeqqutissaqaritsi uannut unninngormulluunniit allassinnaavusi Instagraminnut Kagicorn. Taava Twittereqarpunga, Twitterinni aamma allassinnaavusi, malikkusukkutsinga aamma tweetsinga tassani Instagramikkullu. Taava Facebook-sideinnut aamma allassinnaavusi. Imaluunniit kommentarini allassinnaallusi. Taava una saqqummersinniarakku una immaqa juulliaqqami. Imaluunniit 25-anni taamani eqqarsarama. Taava juullerpalaarneq illit meeraallutit suna traditioneq aallutarivarput tamaani. Atsam qaatuutsagillu. Meeraaninninngaanniit uanga soorlu juulleriartornerani ileqqut assigiinngitsut soorlu suli meeraqaleratta. Soorlu poortugaaqqat toqqortarlugit immaqaluunniit soorlu ila juullikkut nalaanni angakkuarneq tamakku nissiaqqallu soorlu qinngasaarisut. Taava panitsinnut atortorujuara uanga soorlu poortukkat toqqulaarlugit imaluunniit eqqumiitsukkut ilillugit eqqarsaammernartumik soorlu kiinaa imaalisittaqaaq. Ja. Taava taamaattoqqinnaassutsit sikkoqartarpoq. Soorlu taamaalisooq. Taava oqaluttuarannguusallugu qanoq oqarfigisarpara nissiaqqat tassunga ilisisimassapput, qinngasaarisimasut. Soorlu assigiinngitsuni misigisaqartilaarlugu juulleriartornera allaaneruvoq. Ulluinnarni allaaneruvoq tammalugitillugit. Ja. Taavalu una kingulleq immaqa uannut misigissuseqarnarnerpaaq pivoq anaanama nassiukkamiuk plakateq juulimaanneq. Uaniannga juulleruvoq taanna plakati. Taanna eqqaamassavarsi. Ukiut tamaasa. Plakatiuvoq pappilissami sanaaq. Ukiut 31 sinnerlugit paarineqartoq. Ukiut tamaasa juulleqanngitsoq ila. Juulleqanngitsoq nivinngartarpaa anaanakkuppit. Taama. Uannut ingerlaqqippoq massakkut. Tigoqqammerpara, Karina tigoqqaaramiuk ullaakkeerminngaanniit maannaallugulu assileriarlugit nassiullugit. Taava ilisarinngilara. Taava kisianni maanga pigama, taava Karina tunniukkamiuk imaattoq pakkikasik. Taava ingerlaannaq maakku, ingerlaannaq ilisariuiga. Ingerlaannaq tassa taanna kiagummerlunga uummatiga kassilerluni. Immaqa nakorsamilluunniit pisariaqartitsingajappunga. Tassa. Nillianeq ajorama kisianni. Ja, tassa. Aamma nillianerluni. Kisianni qamuuna kissaammerujussuarnerusaarpoq. Taava, immaqa taakku tassami soorlu pingaarnertut pisartut. Soorlu aamma ataatsimoorneq allallu aamma kia taanna nuannarinngilaa ila. Ja. Taanna tamanna ilaqutariinni atamana. Ja. Uagut, uanga ingerlatitara meeraaninni Lunamut. Ataatama ammartagaliarinikuugamitigit poortugaaqqanik ileraaffissaq, nivinngaaffissaq. Naluara qanga sanaajunersoq kisianni mikisuararsuullunga ataatama sanaarivaa. Taava maanna Lunap atorpaa taanna. Taava anaanaga qanittumik oqarami taamani meeqqat sisamaavugut. Suli Muunaqanngitsoq immaqa. Taava kisianni aqqalugalu marluinnaanngallaratta taava poortugaaqqanik 48-nik pisisarnikuulluni. Taava aqqalukkukka inunngoreertut taava poortugaaqqat 96-it decembarimi pisiarisarsimavai ammartakkat taamaat. Taava suusinnaappulluunniit soorlu pinnguaaqqat imaluunniit mamakujuaqqallaa soorlu taamaat ammartakkat. Taava, ja, Lunamut taanna, Lunamut ingerlatippoq taanna. Taanna qanga oktoberimili poortugaaqqanik pisiortorluta aallartippugut ila. Ja. Piareerusuk. Soorpineq nimasarama angineqanngitsut, sanasoorutigut, aa, nalaarnikuunngisaannarlutigu. Inortuinikuunngisaannarpoq. Taava uanga maani ukioq manna eqqissisimanerugaluarpunga kisianni ukiut kingulliit ingammik Lunaqalereermat juulli taamaattorujussuusarpoq. Ja. Novembarimi, novembarip qeqqani ilaanni juullerpalaalereertarnikuugaluarpugut. Taava kisianni ulapittaleriarama aamma. Assut ukioq manna taamaappallaannginneruvugut. Ja. Kisianni malunnarpoq maanna juuleferialereeriarama takkukkiartuaaqqippoq. Ja. Juullerpalaarpoq. Juullimi pingaarutillit eqqartornerini. Uanga eqqaanngitsoorsinnaanngilara meeraaninni eqqaamasaqartarama nuannersunik assigiinngitsunik. Taava kisianni ulluinnarni aamma ilaatigut atortaraluarpara soorlu naneruutit. Ja. Soorlu atortorujuupput naneruutit ila. Mm. Taava uanga nuannarisarigakkit taava immikkut issummata. Sia. Qanormitaava taasarpaat. Eqqaamanngilara kisianni, naluaraluunniit kisianni misigissusertaa taanna nuannernermik ila ataaninngaanniit. Taava, timi supportangaanngilaq kisianni. Naneruummik ikitsigaanni taava kaavilertarpoq. Inngilit. Mm, ja, inngilit kisianni. Uanga annissuiaannik kaaviuvoq. Taava, ja, taama ittut. Aamma uannut pingaaruteqarput. Taava kaagialerneq taanna uanga pingaartittorujuara ingammik tipaa. Mm. Kaagialiarpugut ukioq manna aamma. Kisianni kingullertigut uunngitsoq novembarimi, novembari naalersoq kaagialeqqaarpugut. Taava aamma pingaarnerpaarpaarpaarpaaq uanga isumanni orpik tikka tipaa. Ja. Taanna nuannarisorujussuusarpara. Taava qilanaarpunga orpiup ilinissaanik. Immaqa eqqaalaarsinnaassuuna juullerput allaaneq, tassami juulli aallartinnera allaanerulaartussaammat. Uanga 23-ani unnukkut sulisussaagama. Radiomi sulisarama taava radiomi aallakaatinneqartartoq Poortuiutaa tassani aallakaatitseqataasussanngorama. Uanga uannut nuannersorujuuvoq, meeraallungalu tusarnaartarpara Poortuiutaa aallakaatitsisartut allanngorartarput. Taava soorlu tusarnaartarnikuullugu taanna nammineq tassaniittussanngorluni eqqumiilaarpoq. Full circle soorlu. Qanoq pinerpoq angorusutat ilaat. Mm. Taava nuannerluni. Soorunami juulli allaanerussaaq soorlu piareersaaqataanermi. Ja. Imannak angerlarsimaqqinnaarniaraluarluni taava kisianni aamma misigisat allaanerusussaalluni taava pissanganarluni, qilanaarnarluni, ja, soorlu julestemningi aamma allaanerusoq. Kisianni nuanneq. Kisianni taanna soorunami tusaqqaarakku akinnattoorpunga ila unnukkut suliniartutit taamani. Soorlu unnuap qeqqata nalaani ila piareerukannereertaratta piareersaalluta. Maanna allaaneruniartoq soorunami akinnakkaluarpoq kisianni eqqarsaatigileraanni una juulli, qanorluunniit juullertussaavoq ila. Taava kisianni una misilittagaqarneq aamma nutaanik misiliineq aamma pisariaqarpoq. Soorlu ukua traditionit ileqqutoqqat maliinnaqinagit aamma allanngortitsilaarluni taanna. Mm. Inuummat. Ja, qanoq takujumaarpugut, erninnguaq qanoq sulissaaq, Lunali marluussuugut, kisianni illoqarfiliarniarluta eqqarsarpugut ullaap tungaani anereerluta Luna qasilertaa. Ullumi umuuliusiinaaraangama uangalu aamma umuuliusiinaaraallunga. Inoqatikka. Taava qanoq, ja. Anaanagalu nukagalu ilagiumaarujussuagunarpugut illoqarfimmi. Julestemning. Ja. Nuann. Hej. Tallimanngorneq 10:56. Anaanakkut ornissuarput illoqarfimmut. Munali eqqissisimaarujoq feria. Ila Luna. Feriarpugut. Juullernissaanut ukuinnanngorput. Aamma illit. Juulliliivippoq. Pikkori. Taava nerilissaat eqqarsaatigivarput. Taarlaan tamussilaarniarluta. Nerisariaqaratta. Juullerpalaarpugut sikkugut. Nammineq liiperami una pikkori. Liipillaqqit. Okay. Erninnguaq ornilaariartigit. Anaanakkut ornissuugut. Bye bye, Nicky. Taku. Bye bye. Naamik aingita. Aqagu nuisutsaagami. Ja, Mona pinnersaqqammerpara. Ippassaq takusimassagunarpat, ippassaq juulliaqqami uploadinga. Pinnersarnera. Aamma uani pinnersarnikoq. Namma. Ullumi illoqarfilerivugut, taava oqarnittut anaanakkik Monap orninniarlutigit, taava ilageriarpunga illoqarfimmi, taava pisinialaarluta, taava angerlaratta qasilluta ilaa. Hangry-unatta kisianni hangry-usutuupput tisilersorta. Taava angerlaratta eqqissisimaarluta. Taava Mona pinnersarpara. Taava, ja. Weekend! Ja. Juleferiartoq, mapinga. Uanga juleferia sapaatip akunninngornitsinni. Ja. 19.33 arfininngorneq ullumi ilaqutariiulluta illoqarfimmeerujoorpugut, pisiniarfilerilluta juullernissaanut. Taava immitsinngilara, immitsilaarpugut mobilinni. Iliumaarpakka pisinneruinnaapput. Kisianni ilaa. Aikuan. Taava pisiniarfilerinitsinni ataataga kidnappikkatsinga ataatagalu aqqalugalu taava Katuameeqatigivagut ullukinnersiortut. Taava taakaniilaariarluta Luna anerusulermat uninngakkatalermat anivagut. Taava aamma pisiniarfilereqqinneq nangeqqillutigit. Taava angerlaratta eqiasorujoorpugut, ingaartorpugut, erninnguaq steakilerpoq. Mama. Lunamik iseralerpoq. Taava maanna taqqama isinittarfimmeerujoormarlutik. Marlorujoorlutik eqqissisimarujoorlutik uanga uani YouTuberujoortoq. Uffaqqammeratta, Luna aamma innarnissaa qanilleriarmat. Ja. Taava aqagu bruncheriatsigut Katuamut. Taava aamma kaffiseriatsigut. Taava erninnguarlu filmeriatsigut Star Wars. Qilanaariakkatillutigit takunissaanut. Taava Luna ataatakkinnerujussooq. Ja. Ullumi suugut? Ullumi suugut, sorpassuit ilaa. Bruncheriariarluta, kaffiseriarluta. Massakkut kiisami angerlamut takuuk, ullumi saatsilaarukku. Nissimaanulia kaangani ilippaa. Ilaa, silarsuat maaviat aappillerlugu. Ualu saniani nissima. Uaa. Ualiorluni iliornersoq. Naallusia sima portukkaani ussama pasi. Maanna 15.13 angerlaqqallarpugut eqqissisimariartupallalluta. Taava ataatakkinnukaatiginneranni Luna. Taava. Ja, eqiasorujulaarsinnarluta ataatakkinnukatsigut. Taava erninnguarli Star Wars. Godmorgen, ullumi ataasinngorneq. Maanna nalunaaqutaq 9.30. Ullup sinnera aqagumut piareersarujutsuugut taava. Naluara piffissaqassanerlunga immitsilissanut kisianni pisinnaasakka piumaarpakka. Erninnguamik suligami Luna kisimeeqatigalugu taava. Ajunngikkaluarpoq eqqissisimavoq. Taava aamma ataatakkinnukarniaratta taava. Inerput talitilaanngitsaagami ingasanngikkaluarpoq kisianni eqqissillugu suliarusukkakkit qasorusukkakka. Uagaruttuinnarkavu. Aqaqqinni. Kinaakku. Juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Kinaakku. Christmas tree, oh, Christmas tree, the leaves are so